Bella! Ma che è un mimo, ma è un pagliaccio, ma è la corda, il muro, certo. Che bravo, bravissimo. Che bravo. Sapete com'è a Parigi l'aria natalizia? Omelette. Ma come ha detto? L'è 'n bordel. Bordel, addirittura. 'N casin. Ma dai. Sentite in qua. No, anche voi. Ma anche lì, ma come mai, scusa? Pourquoi? Pourquoi? L'accessoire à l'idéance pour les festivités de Noël. Sì. Et l'accessoire à les bordels de la viabilité. Bellissimo, non sapevo che esistesse. I s'à inventè de spostar le mercatin de Nadal da Place de les Messieurs Piazza dei Signori. à Rue Ballon. Via Pallone. Tony, toccherebbe a... Appunto, no, proprio incredibile, uguale identico a Verona praticamente. Però senti, dai, vediamo. La stella è simile alla nostra, anche lì senza coda? Oh, che recitazione! Eh, sì. Che recitazione! Il Parc Lisa. Che recitazione, petit Tony! Tonino, Tonino. Perché l'étoile senza coa? Sì, eh sì, che lo vediamo. Robe du mat, l'étoile sans la coa! La stella L'étoile senza la coa, ma come se fait? L'è come un bociasse stupidot che cava la coa à les petites lusertolins. L'è come le can boxer che no ga mia la coa e che la taia e fa che vero. Gabia un petit petolot. Eh, sì, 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 no. In effetti, in effetti. Ora manière par fortune. Il a fidé la gestion à une agence comme Aaron Squadré. Et alors, il fera un petit d'initiative. Magari il tema è la coda. Oh, Roland Garros. Oh, Roland Garros. Il fera les banchettes coi capelins con la coa come les petites Les grands marmots. Il fera les calci in cul con No, anche quello. Il fera le concert al Capodan con i codin de campagne. Tutto sponsorisé da la Coca-Cola. Ah, la Coca-Cola. Ma è una, sì, bibita e anche sentita sta roba. Con le patrocini delle Codacon. Ma anche lì. E l'agenzia se ciama Agenzia du Beccherle. Ma dai, è proprio lui, è appena stato qua da noi. Ci ha raccontato che appunto le proposte sono le stesse anche per il comune di Verona. Au Paris Saint-Germain. Lo conossem ben, lo ciamem Monsieur Baroucon, Monsieur Sans Façon, Monsieur Trapelon. Ma l'è tante, l'è tante, L'è tante. Ma l'è tante sympathique. Ah, l'è, ok. tante sympathique. Je suis sicur comme la mer. Sì, sì, come il mare. Come che nella mer. No. Sì, sì, sì. Nella mer, sale, no? Je suis sicur comme la mer. Il mare E col quel che sale. Farà lui, sarà veramente un spetacolo. Un spetacolo grosso come ça. Grosso come un'Amazon. Come una casa. You are the one for me, for me, for me, formidable.